ہے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ کب یہ جو ہے ایسا جو ہے عرس ہے وہ مناتے ہیں۔ گۄڈٕ ؤنۍ تو صٲب پنُن ناو حظ؟ محمد شعبان تانترے۔ محمد شعبان تانترے صٲب، مےٚ ؤنِو حظ، یہِ بوٚڑ دۄہ کر چھُو تُہۍ مناوان؟ 14 رجب۔ 14 رجب۔ 14 رجب۔ ییٚمہِ علاوٕ اگر أسۍ کتھ کرو حظ، گرند بڈگام علاوٕ کتہِ کتہِ چھُ یہِ بوٚڑ دۄہ حظ یِوان مناونہٕ؟ وٕچھ حظ، گۄڈٕنیتھٕے چھُ یہِ راول پورِ۔ راول پورہ۔ آ، یہِ چھُ گۄڈٕنیتھٕے راول پوٗر۔ دوٚیِم کَتھ چھےٚ گرند خۄرد۔ گرند۔ ییٚتہِ أسۍ وٕنکیٚس پریزنٹس منٛز موٗجوٗد چھِ، یہِ گوٚو گرند۔ آ، یہِ گوٚو گرند خۄرد۔ بیٛاکھ چھُ ہۄکھٕ لیٚتُر بیٖروا۔ ہۄکھٕ لیٚتُر۔ بیٛاکھ چھُ بدرن بیٖروا۔ بیٛاکھ چھُ راول پوٗرا۔ راول پوٗرا آرزال۔ آ، آرزال۔ جی ناظرین، یہ جو زیارت ہے، یہ ایسا حاج صاحب نے بتایا آپ کو کہ یہ سات جگہ پر ہے، اور اگر بات کریں گے بدرن ماگام میں بھی ہے، راولپورہ جو سری نگر ہے وہاں پر بھی ہے، اور یہاں پر دیگر مقامات پر بیروا میں بھی ہے یہ زیارت شریف، اور بڑے عقیدت احترام کے ساتھ یہ آج دن جو ہے وہ منایا جاتا ہے۔ حاج صاحب، مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ، یُس زَن یہِ شب خٲنی چھِ ییٚتہِ، یہِ کٔژَن تام روزِ جٲری حظ؟ یہِ حظ روزِ نَوَن تام حظ۔ نَوَن دَہَن تام، نَوَن دَہَن تام۔ دَہَن تام۔ جی، 9-10 بجے تک یہاں پر ایسے ہی جو محفل ہے وہ بنے رہے گی، اور میں اپنی کیمرہ پرسن سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، تھوڑا آپ آگے آئیے اور یہاں پر ویژولز کے ساتھ دکھائیے کس طرح سے یہاں پر ختمات المعظمات یہاں پر ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہو ویژولز میں، میں اپنی کیمرہ پرسن سے تھوڑا گزارش کرنا تو ادھر سے ویژولز دکھائے آپ کو۔ جی، میں آپ سب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو حاج صاحب نے، اس نے بتایا کہ سات مقامات پر یہ جو عرس مبارک ہے وہ منایا جاتا ہے۔ اس ٹائم میں بالکل ہوں گرند بڈگام میں، جہاں پر یہ زیارت شریف حضرت سید محمد جعفر رحمۃ اللہ علیہ کا عرس منایا جاتا ہے ہر سال، اور یہاں پر ختمات المعظمات کے ساتھ ساتھ یہاں پر شب خوانی بھی 9:30 بجے تک ہوگا۔ تو میں آپ سب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اس سیگمنٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ یہ جو ویژولز ہے بالکل میں گرند بڈگام سے آپ کو اس ٹائم دکھانے جا رہا ہوں۔ میں ایک اپنی کیمرہ پرسن سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، تھوڑا آپ کو زوم کر کے دکھائے کہ کس طرح سے یہاں پر ہمارے جو مولانا کرام ہیں وہ اس ٹائم ختم پڑھ رہے ہیں، اور میں آپ سب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں ہمارے اس لائیو، ہمارے اس سیگمنٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ بالکل بہت سے مقامات پر، بدرن ماگام کی بات کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ اگر راولپورہ سری نگر کی بات کریں گے، اس کے ساتھ بیروا کی بات کریں گے، تو سات مقامات پر یہ عرس مبارک جو ہے وہ منایا جاتا ہے۔ اس ٹائم بالکل ہم گرند بڈگام میں، جہاں پہ یہ عرس مبارک منایا جاتا ہے۔ پان لگتا ناو یس نام محمد، آ چھُس سون یُن آسان۔ واون ہاوُن نہٕ اوٚش وانہِ وتہٕ چھلناوان، منہِ پھلہِ وتھرِ تراو۔ اوٚش وانہِ وتہٕ چھلناوان، منہِ پھلہِ تراو، منہِ پھلہِ وتھرِ تراو، منہِ پھلہِ وتھرِ تراو۔ آرے یی سلیمان سالار، تمہِ تھوٚد حضرت چھی۔ رے یی سلیمان سالار، تمہِ تھوٚد حضرت آ قربان لگتا۔ یس نام محمد آ قربان، آ چھُس سون یُن آسان۔ واون ہاوُن نہٕ اوٚش وانہِ وتھرِ تراو۔ اوٚش وانہِ وتھرِ تراو۔ آرے یی سلیمان سالار، تمہِ تھوٚد حضرت چھی۔ رے یی سلیمان سالار، تمہِ تھوٚد حضرت آ قربان لگتا۔ یس نام محمد آ قربان، آ چھُس سون یُن آسان۔ واون ہاوُن نہٕ اوٚش وانہِ وتھرِ تراو۔ واون ہاوُن عربی جاہو جلال، مکی مدنی لال۔ عربی جاہو جلال، مکی مدنی وطن ہی وتھ راو۔ آمس پیال